السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله وكفى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. وقال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الموت تحفة المؤمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. حمد ہے سب تیرے ذات کبریا کے واسطے، اور درود و نعت ختم الانبیاء کے واسطے۔ قلب ذاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، تاکہ میں روتا رہوں تیری رضا کے واسطے، تاکہ میں روتا رہوں تیری رضا کے واسطے۔ Alhamdulillah summa alhamdulillah. Allah Pak Porwardigare Alomor cáhi dorbarot ononto ofuronto cúkor o sujud, ze Allah Pak Rabbul Izzot ottonto doya ebong meherbani gorí onore añáre manúc banaiye, musolman banai, imanor cáhit zinda rakí, hayatot borkot di, Amgastola Ittefakul Ulama wa Shabab kortik ayojito ditiyotomo Tafsirul Quran mahfilor ei cómabec jonnoti poribecot aibar, boibar, kisú hotá hoibar ebong húnibar toufik diye. Biyaggúne cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Boro boro alem ókkolor mojma. Allah Pak Porwardigare Alome hazrat waizine keram ókkolor dami dami nosíyot añárare húnaiye. Añára beggúne za alocona óiye ebong óibo, beggún buzíyore Allaye amolor toufik dan gorok, amin hoón. Dui nomborot, Ittefakul Ulama wa Shababor zedukkún sodosyo bái ókkol asé, tarare antorik bábe dónnobad zanai. Zarar mehenote eto cúndor ayojon, Allaye tarar mehenotore kobul ar monzur gorok. Ebong onora zara sohozogita goriyon, tiañ di, foicá di, poramorco di, sobcaite boro thánḍar mousumot nizor dami cómoi mahafilor fendolot aiyóre diyon, Allaye onor sohozogitaré kobul ar monzur gorok. Mahafil kiyamot foijjonto zari rakok. Elakar hedayot ebong nejator zoriya bonok. Amin. Ar uggwá bicoy diyé de porokal. Añí sinta goillám de beggúne tuwai tuwai giyé, céc ói giyé goi. Hísab gorí felám de, añára ainno dó céc ói giyé. Aññí yó céc, bicoy yó céc. Añár fore de ar waz óibo ná re? Noka mato? Tóile aññí yó céc, bicoy yó céc. Dunó zone miliyóre mahfil yó céc. Eilla ná óibo? Añí alocona onore buzí félai dui báge bák gorí. Ek bák óiye de amolor, ar ek bák óiye de notijar, folafolor. Allaye baiththá mikká ekkán zagat, gura ayat noó, sóñço mikká ekkán zagat, tinnó sairgwá cóbdor bútore Allaye formaitón de, فمن آمن وأصلح أي العمل فلا خوف أي في القبر ولا هم يحزنون أي في الحشر. Ze manúice iman ainné, amol goijjé, manúic íbattún kobor ar hácorot maze honó dor nái, sinta nái. Manúic eggún zaibói de aramor jonnotot, subhánallah. Allah cóbdo hoiyé de sargwá, notija óiye de gura zibonor. Etolla buli añára iyán di zara así, itará beggún imandar de ei mahfilot aiccí de. Imandar no óile endu farar óri fodo óile ei mahfilot añára no aiccám. Buddor Buddhist zun asé, ónottún iman nái, ón eçé no maiyé. Kintu imandar ónor baade diyo añárar bútore kissú nuksa asé, iyán amolor. Keén buzílam? Iyán to eze 2 bosór de. Edin ekka wazot giyé de, 58 bosór óiye de wazor boyos. Ho bosór? Iyán Bangladecor agor mahfil iyán. Añáre bicoy diyé de hukukul walidain, ma bafor hók waz goró. Añára dhaki buzílam de ki iyán da. 58 bosór foijjonto mahfil gorór. Aziya hukukul walidain añáre bicoy bostu doódde. Iziba ki nuwa bicoy né ki furan bicoy? Hén, keén mati diyoraiya? Furan bicoy né nuwa bicoy? Nuwa bicoy. Sobaboti sábe ki hoó? Furan, iyattún zuwa furan. Zuwa waz ar nái. 58 bosórot hompokké 50 bar ei ma bafor hók somporke waz no goré? Kintu 58 bosór fore aiyóre 50 bosór boyan ónor baade diyo abar omoloi waz iyán goré hoódde, eçé somossár somadan óiye de né ki asé de? Noka matila. Somossa asé né nái? Asé dé to abar goittó. Fottí bosór mahfil házar házar ór. Moulovi ólore aní, huzur, iyán somporke waz gor. Kiyá, goto bosór no goró né, gori ki? Ham no mo. Dhaktor ore duibar ke za fore, somossár somadan óiye de né no óiye de? Añár agotte waz gori giyé de, iba waiz ólor beggúnor dada óibo. Iba zetor manúic, e di gine lomar hami. Allah banaiyé de huzur ore, Allah hayatot sehetot borkot dan gorouk. Huzur eddin hoódde, mahfilot manúic aiyé de kiyólla? Hoódde bokta sábella né waz unibella? Añára ki hoó? Bokta sábella. Te bokta zodi no sá de boi, waz unibella óile hodún boiyé, hodún zagói kiyá? Waz goribar somot bokta bec kom óile hodún uçí uçí no zagói? To waz unibella óile waz agor gua gori giyé, foror gua ki git gaibo na? Noka mator balla. Ella zodi ói de boi, tóile añár moksod óiye de waz unon. Waz kemon forar? Iyán buzibella mesal buzo. Manúic dhaktor ore za de, rugi keén asé sábella né, dhaktor keén asé sábella? Accá, eçe zaiyóre zodi hoó, "Dhaktor sáb keén asó, bou fua hozon asé, bát tat háiyo né?" Ella hoile zañça di no bergaibo? Tui añár hotá fusár no la, tui keén asó iyán za. Yó añára mahfilot aiyí de kiyólla? Imani ze zindegir zas añára solair, iyánor bútore hon zagat somossa asé, iyán ekkán sinnito goríbella mahfilot zai. Fottí bosór dóri di ere zargói, foriborton gorónor moto suzuk añárattún no ór. Ella waz zodi kiyamot boro ói de boi, somadan aibo na? Manúic uggwá keça futti. Íte mare bafle gorí sikkárar, hoó de uçá fuisóiye, aní no farir. Toi hoó de ekká gorom faní di sek de. Gorom faní sek der, injekcon marer, tobe keça iba niyalaito no de. Accá, keñça no niyalaiyére zodi zindegi bor gorom faní sek de de boi, bicigin zaiboi né ki dine dine baribo? Baribo. Agodi ói keñçar niyalai fela foribó. Somossá ziyán asé sinnito gora foribó. Sinnito goronor baade di somadan gori notun gori somossá sristi no ói fán, sái sái ere hoyattán hára foribó. Manúcottún iman hono mote asé, kintu bortoman somoyot iman beinna tákile azinna zagói, azinna tákile beinna bozorot zagói. Somossá onek, tobuó tulonamulok babe imandar manúc thík asé, amoldar beci hom. Proman, añárar mosóid. Mosóidor bútore manúc nomazi beci né hom? Cúdu hom de na, beci hom. Hono manúc mosóidot zaito razi no de, iyánor darai buzá za de amolor bútore beci gafla asé. Baf, aziye Ittefakul Ulama, alemol beggún ittefak óiye buli hoór, ekmot óiye buli hoór. Kiyót ekmot óiye de? Kiyót ekmot óiye? Iyán ekkán zinícor bútore añára duniyar manúc beggún ekmot. Iyán ki? Iyán óiye de añárar mout. Nastik ar murtad, Allah no mane, Allah somporke tará dimot, Rosul somporke dimot. Ekkán mote beggúne ekmot, iyán óiye de añára beggún moutor zattiri. Añárar zibon céc ói zaiboi, iyánot hono sondeho asé na? E hotálla itará sinta óiye de manúc ókkolor mout keéne bála óibo. Zar mout bála, tar zindegi sofol, zar mout háraf, tar zibon britha. Toi mout keéne bála óibo? Mout bála óibo de amol bála óile. Keéngori buzílam? Allar foigomboror maiyafua kolizar thukura Fatema roziyallahu taala anha Romzan mocor sokal bela boi boi ere hañder. Ali roziyallahu taala anhu fusár gorér de, "O Fatema, tuñí boi boi hañdor ká? Zibonot tuáñre no dekí de ecerak sára uiththé, aziye ecerak no fori ere eçé ká boi tákila?" Hozorote Fatema roziyallahu taala anha Ali roziyallahu taala anhure hoódde, "Ó pranor cámi, añár baba duniyattún giyé de 6 bosór. Ami Fatema baf duniyattún zonor baade di ek sekendolla, ekbarolla bóli honodin no ací." "E Fatema, kiyólla no acó de, kiyólla bóli ere tuñí hañdila hoó sai?" "Ó Ali, mare arai félai de onek din age. Mar hotá monot foille bafore saitam, kissúta hoctó mar homi zaito goi. Bái arai félailam, monot forile bafore saitam. Boin arai félailam, monot forile añí nobire saitam. Añár baba duniyattún giyé de 6 bosór. Ó Ali, aziya rati añár bafore hábor bútore dekílam de, añár góror bútore aiyére serimikká di háre tuar. Hotokkón ei rumot, hotokkón ei rumot, hotokkón cámne, hotokkón fisóne duñrer. Añí fisódi dhák marilam, "Ó baba, añár góror bútore tuar de háre hoón na?" Allar foigambore hoódde, "Ó kolizar thukura Fatema, honó kiyóre tuar di nái, tuar di tuñí Fatemare." "Ó baba, kiyólla tuar de hoón sai?" "Ó añár kolizar thukura maiyafua, Romzan mocót medi aziya ruza raiba, ruza rakíballa seheri goríba de aziya tuñár cámi Alir fuare. Kintu ami nobi Allar hókume zanit faillám, tumi Fatema iftar goríba de jonnot zaiyére, ami Alir fuare, ami Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fuare." Ó Ali, e hotá hoiyére añár baf giyé goi. Añí buzit faillám de aijja añár zibonor céc din. Cúruj zibá uiththé ibá aijja dhuippé de yían ar no deikkám. E raitkká de yían añár zibonor modde no aibó. Etolla boliyére boi boi hañdir. Fatema duniyattún zaibó de etolla boliyére Ali roziyallahu taala anhu boi boiyére hañder, zibá nizor priyotoma manúic, ei manúic ibá aijja duniya sári zaibó goi, keén hoctó lager fállai, ó ba. Etolla ibáyo boi boiyére hañder, ibáyo boi boiyére hañder. E Fatema, añáttu beci arzu asíl de, tuñí duniyar modde tákiba, añí Ali duniyattún zaiyum boi. آرزو تھی یہ کہ نکلے دم تمہارے سامنے، ہم تمہارے سامنے ہوں، تم ہمارے سامنے۔ Aijja añáre felaiyére zaibá goi hoó de yían to bordacto gorí no farir. Góror bútore aiyére ufostit óiye de Hasan ar Husain. Ó ma, one hañdon de kiyólla? Ó baba, one sogor faní felon de kiyólla? Ei cómot modde juwab der de Fatemai, ó Hasan ar Husain, góror modde no táikko, Rouzai Akdosor bútore zo, tuáñr nanar loi zaiyére hotá hoó goi, tuáñr nanar loi mulakat goró goi. Ze cómot bole Fatemar samne aiyére dunúwa fuaye ekkán goríyére, zodi ére hélafe to torika goittó de ói, ei cómot modde hoitó de tuáñr nanar rouzar bútore zo goi, rouzar bútore zai, Hasan ar Husain dunúzone bole añárar nobi loi hotá hoitó, subhanallah. Baf, hoó sai, añárar nobi rouzar bútore ziyata nobi né mora nobi? Boro gorí hoó na ba. Ziyata nobi né mora nobi? وهو في القبر حي. Añárar nobi rouzar bútore zibito. Ezo foijjonto bole hono Allah wala nobir dorbarot modde zaiyére zodi salam goré de ói, Allar foigambore salamor juwab de de yían manúic ibár hane hane una zai, subhanallah. اے زائر بیت نبوی یاد رہے یہ، بے ضابطہ جنبش لب بے ادبی ہے۔ آہستہ قدم، نیچی نگاہ، پست صدا ہو، خوابیدہ یہاں شان رسول عربی ہے۔ Añárar nobi koboror bútore, rouzar bútore zibito. Dunú bái zaiyére zatte ufostit óiye, nobi fusár gorér de, Hasan ar Husain, tuáñra eçé kiyólla aiccó de? De nana, añár maye hoiyé de onor dorbarot aibálla. Nati, fottín añár taribi dorbarot añár ganot. Kintu aijja no aic, aijja zagói. Kiyá? Hoó de tuáñr ma duniyattún aijja aái zaibói de. Ma hoiyére ar ditiyo bar dhakibar motó manúic ibáre faitó no. Siyara saibar motó mare ar faitó no. Za nati za. Góror bútore zaiyére mare bála gorí sagói za. Mare ma hoiyére bála gorí dhak goi za. Ó nana, kiyólla hoón de? Ó nati, aijjattún lóti tor mare no dekíbi, tor ma duniya sáriyoré ahérator fóton modde rowana dibo. Dunúzon zaiyére guzuri guzuri hañder. Bafe hoó de, fut, hañdó de kiyólla? Ó baba, one añárattún no lukaiyón. Maye hoó de, ó fut, hañdó de kiyólla, sogor faní kiyólla felor? Mare añáre mittá santonar no diyon. Añár nanaye añáre zanai diyé de, one duniyattún aijja zaiban goi. Seré zon miliyére hañder. Dufur bela ze cómot modde ói giyói, mosjidor bútore nomaz adai goríbolla Hozrot Ali giyé goi. Gazor beci uçí giyói Fatemattún. Ei cómot bole hoó de, ó sontan Hasan, tuáñr babare ziyóre ke dhaki loi aiyó goi na. Duri ziyóre dhaki loi aiccé, Fatema ken óiye de? Ó cami, añár zibonor cec cómoi ken a giyói, falla, añár obosta beci háraf ói giyé goi, añár ocanti beci bari giyé goi. Añí duniyattún zaibar age age onóre tinnan wosiyot gorí zaiyum, doya gorí onóre kena gorí falon goríban. Ek nomboror wosiyot óiye de, onór góror bútore accílam de añí bou óiyore, bodú saziyore. Ó cami, zedin onór cami óilen, edin lóti añár daitto accíl de onóre hédmot gorón, onóre razi gorón, kintu añí onór zotázoto hédmot gorí no fari, onór seba zotno gorí no fari. Aijja to añí akérator fótot mede rowana dir, zodi kiyamotor moidanot one Allar cámnedi zaiyóre añár hédmot ke no goró sói, hók ke adai no goró sói ere, Allar dorbarot asami banai félo de ói. Ami Fatema zemon temon, kintu amar baba Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Allar cámnedi sóñço ói zaibo goi. Gura duniyar manúc beggúnor cámnedi manúc ibar somman kunno óibo? Ami onóre onurud gorílam, añár babare duniyar manúcor cámnedi beizzot no gorí giyó. Hozorot Ali hoó de, Fatema, egin ki hoór? Fatimatu sayyidatu nisai ahlil jannah. Tuñí óile de jonnotor maiyafua ókkolor sordar. Nobir kolizar tukura, bicco cúndori maiyafua. Añí tuáñr upojukto no accílam. Nobiye doya gorí ere añáre cádi gorái diyé. Ó bibi, zedin lóti onór góror mede aiccó, dui bela hána onór fet bóri añí hábai no fari, bala hána hábai no fari, ek zor bala hór tuáñre kini di no fari. Bibi re, ami ene asami óiyum, etolla bóli ere añáre kena gorí maf gorí do, añáre asami no banaiyó. Dui zone duno zonottún bala gorí ere maf sá loiyé. Dui nomborot mede wosiyot goré de, ó cami, añí zette mara zaiyum, one uggwá cádi goríba. Cádi gorónor baade añár duwá fua onór hañsé amanot tákibo. Maa hára sontan, ei sontan egunore one háftat ekbar óileyo bukor bútore loiyóre one gúm zaiba. Añár fuagunore one búli no zaiyon goi. Maa ó zodi no táke, baf ó zodi búli za goi de bái, ei fuagún hár dorbarot zaibo, kena gorí hoó na? Ó cami, añár fualore manúcor moto manúc banaiyon. Ei fua dunúare Allar rastat mede one bala gorí ere jihador moidanot zaittare fán, dinore bala gorí ere anjam dittare fán gorí toiri goríba. E duniyar bondu ókkol, titiyo nombor wosiyot goré de, ami Fatema ze cómot duniyattún mara zaiyum, one taratari gorí ere añáre kofonor dofonor bebosta gorí diba. Házar házar manúcolla bóli one opekká no gorí giyón, lak lak manúcolla opekká no gorí giyón. Ó Fatema, kiyólla hoó de, tuñí no one nobir maiyafua, Rohmotullil Alaminor kolizar tukura, tuñí mara giyó zodi ere manúce hóbor fai de ói, lokko lokko manúc aibo de tuáñr jonaza foribálla bóli ere, iyan kiyólla hoó de taratari gorí ere kofonor dofonor bebosta gorí félai. Iba hoó de, ó cami, one kena gorí sinta gorón, zodi ere añáre one rakí don de ói, háliya sokal bela manúc beci óibo, thík asé, kintu añár kofon ze cómot mede bañdí félaiba, duniyar manúc beggúne dekíbo de, ei Fatema hoddúr lamba, hoddúr bettha, hoddúr fatari giya, iyan to duniyar manúc ókkole dekíbo. Ami Fatemar córir duniyar maze dekók, ami etotúku beforda ói ere duniyattún bidai loibálla razi no. Ó cami, rati añáre kofon dofonor bebosta goríba. Ze manúc cúnor fán, egun loi ere one jonazar nomaz fori félaiba. Ó Kutufalongor bái ókkol, ó baf ókkol, ze cómosto bái ókkole bibaho goríyo cami ókkol, honókiyane monot agat dibálla hoó de no, ó baf, añár góror maiyafua górottún bari zar goi de, añáttun hono ehsas nái. Nizor bou marketot, roçot, boçot, hoçot zargoi de hono ehsas nái. Mobail loiyóre foror fua ol loi hotá hoó de añárattún hono ehsas nái. Nizor boin uddá óiyore górottún baári zargoi de añárattún hono dóronor his nái. Bafore, añára sinta goron, mekor marfot awaz zadde maa ol, añára kena gori sinta goron. Zodi iyóre kiyamotor moidanot añí dowan asami ói diboi, nobir samnodi kengori seara deháiyum, ekkena gori sinta gori son. Fatema roziyallahu taala anha, iba wosiyot goronor baade duniyattún zaite giyegoi. Alir tension bari giyegoi, añí uggwá manúc. Kengori iyóre uggwá maiyafua ibare kofon dofonor bebosta gori giyum? Haitte dóribella serigwá manúc lage. Samnodi duizon, fisodi duizon. Ontoto fokke ekzon ekzon duizon to laibo. Ami Ali ekzone zodi samnodi dóri diboi, fisodi hone dóribo? Fisodi zodi dóri diboi, samnodi hone dóribo? Hasan Husain dunozon to gura gura fua. Eilla hoiyore beci perecanit bazi giyegoi. Ó duniyar manúc ol, Abu Zar Gefari roziyallahu taala anhu, Allar poigamboror sahaba, iba aiyore bol ubostit óiye, ó Amirul Muminin Hozrot Ali, onára ekkena gori iyóre matá tulo, sinta no goriyo. Ei Abu Zar, hottún aiccó de, kiyólla aiccó de hoó sai. Huzur, añí aiccí de nái, añáre fataiye de. Wahó, aiccé de na fataiye de? Fataiye de. Ó Abu Zar, hone fataiye? Hotát gori iyóre añí zette gúm giyegoi, ratiye sopnot mede Allar poigambor aiyore hoó de, ei Abu Zar, añár Ali beci hostot bazi giyegoi, amár kolizar tukura maiyafua Fatema duniyattún aigiyegoi, iba kofon dofonor bebosta gori no farer, zo, zaiyore ekkena gori iyóre sohozogita goro goi zo. Ó huzur, añí nobi iyan hoiye de iyanor hóbor feiyore ailam. Dunozone mili bole, añí zette jonaza fori feli, beggún loi zara asil. Er baade zaite somot mede koboror bútore dibo. Koboror bútore zonor baade, zonor ze somot mede lamaibo, iyar agodi Abu Zar Gefariye bole, meçigin espoco gori iyóre hoó de, e koboror mati, aijja tuáñr bútore hare raikkóm de tuñí zano ni? Iba óiye de Ali roziyallahu taala anhur bou, cere Huda. Ibar bibire tuáñr koboror, tuáñr bútore raikkóm. Hóbordar, hóbordar, iballa beadobi no goris. Ó mati, tuáñr bútore aijja hare rakí zaiyum de tuñí zano ni? Iba óiye de jonnotor zubok ólor sordar, الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. Jonnotor zuwan ólor sordar, zei somosto bái ól zubok obostan mede mori giyegoi, itara zara jonnotor bútore zaibo, itarar sordar óibo de Hasan ar Husain. Ei dunozon sordaror ma Fatemare tuáñr bútore rakí zaiyum. Hóbordar, beadobi no goriba. Tin nomborot mede hoó de, e mati, tuáñr bútore raikkóm de iba hon zano ni? Iba óiye de Akaye Namdar, Tajedare Modina, Habibe Kibriya, Jigar Gocaye Amina, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kolizar tukura maiyafua. Hóbordar, ei manúc iballoi hono somoi beadobi no goriba. Abu Zar Gefariye hoó de, kobore hono doronor zuwab no de. Allah pak Porobardegare alome bole, koboror zuban nan kúli di, kobore zuwab de de, e Abu Zar, añí hono jonnoti maiyafua ólor sordarnire no sini, Hasan Husainor mare no sini, añí Alir bouwore no sini, ami sini de amol walare. Zei manúc amol goriyore añí koboror bútore aibo, iballa buli añí ful bagane forinoto óiyum. Ami kobor óiye de ekla gór, zeçe hono cáti nai. Ami kobor óilam de emon ek boyanok gór, zeçe hono doronor nirapotta nai. Ami emon gór, ze góror bútore bati nai, ondokar gór. Zei manúc aibo, iba zodi amol gore de ói, tóile aññí koboror bútore cánti táit faribo. القبر روضة من رياض الجنة. Ar zodi amol no gorí aiyére aiyé de ói, ei manúic ibá aññí kobor, ibá kobor no, ful bagan no óibo. Ibálla óibo de jahannamor gortottún uggwá gorto. E duniyar bondú ól, zei manúic duniyattún zaibói, ibár zodi iman bála táke de ói, zei manúic amol wala óibo, ze cómot manúic ibá moutor mode fori zaibói, ibár keén obosta óibo de, ibár matá dibo de uttor mikká, théng dibo de doin mikká, attín suza, ze cómot mode sókkun táibo de kúla, mukkán kúli giyé goi, zibba ó giyé de fuana, zomzom kúbor faní donor baade yó, ei zibbár bútore honó toc aibo na. Zibba fuana táibo, ei cómot mode manúic ibá bála gorí hotá hoói no farer, kintu sókor faní zar zar felar, zar zar felar, maa kander, baf kander, bái bondú beggúne kander, fua ókkole kander, bou kander, beggún boói boói kander de kiyólla? Hoó de maa bafe kander de fuare felar de, bou kander de zamaire felar de, fua kander de bafore felar de, bái kander de báiyore felar de. E mori zar goi de manúic, tuñí kiyólla kandó de? Ibá hoóbo de, baf, 60 bosór, 70 bosór duniyar mode asílam, Allar samne di keéngorí zaiyére hísab fán diyum, iyánor dore aññí kandír. Ar duniyar mode rakí zair goi de maa baf, bura duwa manúic, ocúd hoçé faibo, bát faní hone zugar gorí dibo, etim ói zaibo de fua, duniyat háyat keéngorí kaçaibo, ar bouware lari hoiyére beggúne thécá raibo. Duniyar honó kiyé dam no dibo. Ei maiyafua ibá háyat keéngorí kaçaibo, iyánor sinta gorí gorí iyére kander. Ei cómot bóle ze manúic imandar, ze cómot manúic amoldar, Allaye asmanottún 70,000 feresta foóñsaiyére hoóbo de, e bonda, no kandís, ألا تخافوا ولا تحزنوا. Tuñí no dhoraiyó, Allaye tuáñre hísab fán sóoz gorí dibo. Ar góror mode rakí zar de manúic ól, ítarare Allaye lalon palon goríbar daitto nize loi felaibo. Subhánallah. سارے عالم کے لیے جو پالنے والا خدا، سب تمہارے واسطے ہے جملہ تحمید و ثنا۔ Manúic ibá yián ónor baade di jonnot tán bóle kúli dibo, jonnot sai sai iyére aci aci duniyattún zaibói. Ibá imandar amoldaror hotá, zodi iyére iman bála no de ói, otóba amol bála no de ói, ei cómot mode keén obosta óibo de? E duniyar manúic, Azrail ze cómot mode aái zaibói, ei cómot ruh yián bóle nil tone saibo. والنازعات غرقا، والنازعات غرقا. Hostor kúbor bútore manúic ibá dhubi zaibo de, kemon hosto óibo de? Allar poigamborottún fusár gorá giyé, nobiji, ze cómot mode botkaror ruh yián kobza gorí félai zaibo, ei cómot manúic ibáttún keén hosto óibo hoón sai? 70,000 tolowar loiyére zodi ek cáte honó manúicoré ekkebare agat gorá zai de ói, ekkebare hoba zai de ói, Zeilla hosto óibo, tar saite beci hosto botkaror zan niyalaibár cáte óibo. Te manúic ibá keén óibo? Duniyattún giyé goi. Manúic ibár hostor honó sima nai. Kóborot zonor baade di, kóbor tó jonnotor tukura ói zaibo de imandar amoldaror lai. Ar zibá botkar, ibár lai ói zaibo de jahannamor gorto. Jahannamor azab hoilla gorí óibo de, nobittún fusár gorá giyé, "Nobi re, óne ekkána gorí hoón sai, kóboror azab óibo de, ére hoilla azab faibo de ekkána hoón sai?" Uzuror ek hádisor bútore asé de, sahabaye keram loiyére uzur ek kóborostáne di zar. Onek kóbor asé, Rosule duwá kóbor yián di boói giyé. Boiyére Rosule ítarar lai dua gorér. Rosule hoódde, "Ei manúic duwá beci hostot asé." Rosule dua gorí giyé, kintu ítarar azab bondo no ói. Rosule hoódde, "Keén óibo?" Hoódde, "Keén óibo?" Solon na zaigói. Hode añár ummot koboror bútore hostot táibo, añí nobi zaitam boi? Na. Hode zaiyére ei koborostánot zedúkkun murdar attiyo sózon ól asé, itará ke dhaki loiyó goi. Zaiyére dhaki ainné, koboror sáidodi tíaiyé. Kintu ei duwá koborot honókiya no aiyé. Hotón baade laçí dóri uggwá burá maiyafuwa, yían di aiyére hoddúr duré gorí tíaiyé óiye. Hode, uwá, íba har kobor? Maye hoódde, íba añár fuar kobor. Mare, íba el azab fadde kiyólla? Hode, one ekkána gorí íbar zibon iyan hoón sai? Íba zette azab fadde iyan unni íba hode, alhamdulillah. Hode, uwá, one alhamdulillah ke hoilan? Hode, huzur, fua íba hoilla fua one hoittaran ne? Añár feçot táka obostát ítar baf mori giyé de, íte ónor baade de añí ar zamai no loi, biyá no boiyí. Ítare lalon palon goríyeré añí hoyattán haçailam. Íte ze ette biyá gorí giyé, bouwor talot fori giyé, añáre hosto diyé. Allar dorbarot mede añí dua gorí giyé, Allah, añár ei fuaibore óne duniyat táka obostát mede azab no diben. Kiyá añí maye hosto sóijjo gorí táitam noó. Duniyattún zonor baade de añár fua íbare óne azab diben. Allaye añár dua kobul gorí giyé de, yián lla boli añí kúci óilam. Allar foigambore hoódde, ma, óne ekkána gorí maf gorí don na? Ónor fuaibor azab fán bondo ói zagói. Maye hoódde, na huzur na, íbaye ze hosto fán añáre diyé, añí honó somoi ar maf gorí táitam noó. Allar foigambore hoódde, ma, óne zodi maf no gorón de íbaye azabottún rehái faito noó. Erfor Allar dorbarot mede dua gorér. Allare hoódde, Allah, buri maiyafua íbaye koboror azab somporke íbattún añçiye nai. Etolla boli iyére maf no gorér. Óne doya gorí iyére ei mar samnodi koboror azab fánore dehái don na. Allar nobiye dua gorónor baade de Allaye bole koboror azab fán mar samnodi iyére aní diyé. Maye dehádde fuar samra biyagin kuli kuli fori zargói, córilor gusto kóci kóci iyére fori zargói. Emon boyaboh azabor sommukin ói giyé de, manúc íbaye ar sóijjo gorí no fari iyére maye íba biyóc ói iyére fori giyé goi. Biyócottún ucónor baade de hoódde, huzur, añí añár fuare maf gorí dilam. Óne ekkána gorí Allar hañsé dua gorón, zate añár fua uwá koboror azabottún mukti fai. Nobiye dua gorí giyé, Allaye maf gorí diyé. E Kutufalongor manúc ól, koboror azab sóijjo gorónor motó añárattún honókiyóttún komota nai. O bab, nizor fazoror hañddi ekkán arekkánor bútore dhúkai dibo de, koborot mede laçi loiyére maribo de, íba kemon mair, sattó ekkáre nisodi iyére felai, gúre felai dibo. E baf ól, koboror azabottún zodi iyére becto mone hoó de ói, nizor amollan imanor amol diyére sazo zibonnanore, sei manúc ói bála amol diyére nizor abar zindegiyan sazaibó. Koborottún lóti manúc íbar ar cántir zibon cúru óibo. Ar zei manúc ói nizor amollanore durusto gorí no fare, imannán borbad ói giyé goi, manúc íbattún hosto sára ar kissú no táibo. Etolla baf, aijjar motó iyóttu sobok grohón gorí zai. Alem ól amolor hotá hoói, koboror azabor hotá unilám. Ei koboror azabottún zodi iyére becto mone hoó de ói, amollan gorí zo, ki amol goríba? Ek nomborot mede Allar ze iman diyé, iyánore rakká goríyére Allar hókkán adai goríba. Dui nomborot mede bondar hókor honó somoi nosto no goríba. Bondar hókor bútore ma bafor hók óiye de ek nomborot, iyán adai gorí soliba. Duniyat mede tákiyére Allare razi gorí fariba. Moutor somot mede óne jonnotor sartifiket loiyére mori fariba. Allaye añára biya gorór toufik dan gorouk, amin. Amin. Ehón etolla baf ól, aijjattún azmo gorí giyóm, imanor hefazot goró. Bortoman cómoyot iman sór bari kissú. Iman sór. Uggwá óiye de mucárak, ar uggwá óiye de kadiyani. Mucárak zara asé, itará cirikor maiddome cirik goráiyore mecóttun imanná loi zagói, ar kadiyani óle nobir céc nobi noó buli hoiyore mecóttun imanná loi zagói. Etollá imanore ek nombor sek diba, dui nomborot amol. Amol gorá foribo de Allar hókum, nobir torikar sohi niyote. Hoón jinis hoilam de, Allar hókum, nobir torika, sohi niyot, ei tinnán loiyore gorí soille, iyan óibo de amol, ar amol hom óile, gom óile manúcor nejatolla buli jotesto óibo. Allah pak añára beggúnore iman ar amol loi duniyattún zaibar toufik dan gorouk. Amin. Ehón. وما توفيقي إلا بالله، وآخر دعوانا أن الحمد لله. Kiya? 11ta bazi giyói. Bicéc gorí, Cálom báiyolla dua, añár abbu 3 bosór dóri mittú fán gole, ehóno bisánat cúa asé. Zará dan goijjé tará dua, accá. Cálom dua. Onottún bicéc kiya dua sai, Cálom báiyolla dua sai, Moulana Abu Taha sáb onek din lóti rogot hosto far. Etollá dua sai, ar zará dan gorí, ebong zonab Sálom Ahmodor ma ocústo, dua sai, zará ocústo asé, cefalla dua goríban, ze cómosto manúc ól mara giyé, tarár mogferatolla dua goríban, zará murobbi asé, hayat daraz, zará jubok bái bondú asé, tarár ei amol kobul fán gorí dua goríban. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارض عنا وأرضنا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, ei cítor dinor modde gobir ráitot dari fona manúc loi, jubok bái bondú ól loi, ai Allah, zedún manúc asé, iyan de beggún loi hát tulilam, fordar añçalor ma boin ól hát tuille, doya gorí, maya gorí, añára zará gunagar así, ai Allah, añárar zibonor cómosto guna hotá maf gorí do. Ó Allah, zedún guna asé, boro guna, sóto guna, iccar guna, oniccar guna, zana guna, ozana guna, Allah re, beggúnottún añára touba gorír, añárar toubar kobul ar monzur formá. Ó Allah, ze cómosto manúc ól mara giyé, añárar attiyo sozon ólor bútore, ei elakar bútore zedún koborostan asé, zedún kobor baci asé, ai Allah, cómosto kobor baci attiyo sozon zará asé, gunagin maf goríyére kobor gunare jonnotor tukura banai do. Allah re, zará ma baf baci asé, attiyo sozon ólor bútore, ó Allah, hayat daraz gorí diyon, sehet afiyot dan formon. Ai Allah, zedún manúc hát tuli roiye, beggúnor hayat tán lomba gorí diyon. Ó Allah, añárar bútore zará ocústo asé, ar bari gór ocústo asé, hospitalor bedot cúi roiye de ocústo manúc ól asé, beggúnore cefa dan formon. Ó Allah, añára beggúnore boro sóto cómosto rogottún hefazot formon. Ze cómosto bái ól e mahfilot dan dokkina gorí giyé, mehénot gorí giyé, beggúnore kobul ar monzur formon. Ai Allah, zará bekar asé, sakirir bebosta gorí diyon. Ai Allah, zará bebsa banijjo goré, ze cómosto bái ól bidecót modde táke, keti kula gore, beggúnor uore hás rohmot nazil formon. Ó Allah, Rohingya bái ókkolore kobul gorí lon. Ó Allah, niz decór maze sommanor sáte zaibolla buli ere toufik dan formon. Allah re, nizor decólla buli ere mon fore, nizor decólla buli ere monnan hande. Allah, beggúnore azadi dan formon. Ó Allah, Porwardegare alom, Bangladecor uore rohmot nazil formon. Ai Allah, añárare kobul gorí loiyon. Ai Allah, añára túra bára kissú añára dinor alocona gorí. Allah re, alocona goríbar somot maze nizor bútore riya ai zai, manúcore deháibar lá hoó zai. Allah, añára beggúnor niyotore sóhi gorí don. Ó Allah, Allah buli ere ham goríbar toufik dan formon. Allah re, añárare gunáhgar banai amolottún mahrum gorí ere koborot hácorot maze beggúnor samne beijjot no gorí giyó na Khuda. Allah, nobir samne di beijjot óiyum. Ó Allah, zegune salam de, muhabbot gore, beggúnor samne di beijjot óiyum de Khuda. Ai Allah, doya gorí, maya gorí, añárar iman amolore durust gorí don. Ai Allah, añárar fósla kobul gorí lon. Ittifakul Ulama wa Shabab songothon kobul ar monzur formon. Sodosyo bái ókkolore kobul gorí loiyon. Ó Allah, mahfillan kiyamot forzonto zari rakí diyon. Elakar hedayot ebong nejator zoriya banai diyon. Ó Allah, zarár górot maze biyai laiggé maiyafua asé, Allah re, cú fottoror bebosta gorí don. Ó Allah, zarár górot maze biyai laiggé fua asé, cú fottoror bebosta gorí don. Ai Allah, zarár dilor bútore zoto dua asé, zoto aca asé, beggún kobul ar monzur formon. Ó Allah, no zani hár dilor bútore hon dua, hon beta, añára kobul gorí loiyon. Ó Allah, ahéri foriyad, zedin e duniyattún zaiyum goi Moula, sedin añárar muke de kalimaye toiyoba zari gorí diyon. Ó Allah, añárar fósla kobul gorí lon. Mufti Azom, Muhaddis Azom, ó Allah, añára duniyar maze foticcá gorí diyon. Porwardegar, añára muk ne de hoó no zani, dil ne de buzí no zani, bái ókkole ze akankká loi mahfillan gorí, tarár muradtán añárar kobul ar monzur formon. Ai Allah, duniyattún zonor baade, ai Allah, koboror sual juwabore asan gorí diyon, hácoror bisar maf gorí diyon, ful sirat bizire ekere far gorí diyon. Añára beggúnore Nobi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor sáte Jannatul Firdausor mehman banai loiyon. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله.